Я бор тамошо дида, барои мезак ҷангай. Шумо инро пешниҳод карда. بس. Ин мезаки шутурай. Дар бораш мефаҳмона я бор. Ина, хулоси гап, нигаҳ кунен. Шира чӣ қадар ايوه. زيادة ثاني؟ ايوه. لا، لا، دقيقة، خلاص. حط هذا كمان معه. Ин да ҳамитарӣ ҳолат зиндагӣ мена. Ҳазрат. ليش؟ خلاص، خلاص. ليش بس؟ Ин ҷои шири шутурхӯрӣ омадем, бародарони азиз, ҳоҷиёни муҳтарам. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعال، تعال. Ай, басшка. Дар инҷа мо пурсидем, ки шутурое ҳастан, ки ду кӯз доран, оё ҳамин гуна ҳастан? Мегӯ, дигар навъи шутуро ҳаст. بسم الله، ما شاء الله، بارك الله. Ина, бародарони азиз, шутур. اللي فيه، ايش اسمه، جمل عنده هو يعني اثنين. لا، هنا ما في. Мега, ҳамун шутуре, ки хобай, сафеда, мега, ҳамвай ба мисли ҳамунҳое, ки ду кӯз дора дар пушташ. أنا ما أدري، لأنه ما حصل شفته، بس شايف سنام اثنين، لكن ما تأكدت منه. ما لقيت. عندك في جمل هنا؟ ايوه، هو ده. فين؟ الأبيض اللي نايم؟ الأصفر هنا عند الثلاجة. عند الثلاجة؟ ايوه، الباقي في الشبكة التانية. Дар ҳамун ҷо як асп мондагияй, мегӯм, чанд риёлай? Мега, 22000 риёл. 100 доллараш 372 риёл мешавад. ما شاء الله، غالي يعني. كم ريال إذا نشتري الحصان؟ هلا بقولوا سيدو داير 22، ادوه 18 ويقولوا داير 22. 22 ريال؟ ألف؟ 22000. Ҳо, аму аспаша мебинӣ ку. Ана аму асп 22000 риёлай. 22000 риёлаш, ака, бигӯем, масалан, и Ҳазрат бо мефуридасташ тари мани. Ай, машалла. Тариш мега мефуридаст Ҳазрат. Хулоса, ки 22000 риёлаш, 3500 риёлаш, 3700-аш чӣ мешава? Ҳазорай. يبكي؟ ما شاء الله. أخاف. Метарсам, охи, туфум накуна, боки. Чӣ мушкил ки, машалла. Пора би, машалла, чӣ қадарай. Хулоси гап, бародарони азиз, инай ҷои ширхӯрияй, касе ки шир хӯрен, шир бениҳоят фоидаи хуб дора. Аз ин ба мо ягон фоида нест, вале бисёриҳот боз ҳам ҳар гап меген. Масалан, барои инсон, барои табобатӣ, ба чанд навъи беморора бениҳоят фоидаи хуб дора. Умуман, барои инсононе, ки аз ҷиҳати бесплодие, хунукӣ доранд, аз ҷиҳати мардонагӣ, масалан, простатит, гепатит B, C, бениҳоят манфиати хубай. Ҳатто барои касалои, гуфти гапо, рак-пак, исуса, ҳам чиз одам, дар бисёриҳош манфиати хуб дора. Мерем! Хулоси гап, боз иҷа дигар ҷо ширхӯрӣ мерем. Иҷа камтар қиматтар мо ҳисоб кард. Қиматтар ҳисоб кард шира, дигар ҷо мерем. Ҳазрат, хафа нашав, эй бародар. يا زول، ما عبيت لنا يا زول. تمام، عبا؟ تعال، تعال. Бугу, бугу. خلينا نديها صورة يا زول. Бугу. Бугу, чӣ кна? Тари. Бо бигир, қатии мо барем иқак. Хо, тамом, майлаш. Мета. اللي فيه، اللي ما فيه. Ина, хулоси гап, нигаҳ кунен. Шира чӣ қадар хаф дора, не? Машалла. Гармай танаш, ами чӣ? Ҳа, ҷӯшидаш на. Хуб, ҷӯш меҷӯша. Чия? Хутага гуфтам, Ҳазрат. Хутага. Хутага тайёрай. Ҳазрат, ира бида було хок. У чиш қолинаш ай хок дар ҷазира. Қолин дӯхта иста. Дастархон ки иста, Ҳазрата би, машалла. Мардои Тоҷикистонай-да, ҳалолай бу. Садора يعني تبعي. Ёро, ки кафеҳошон ҷазира, ҳайфе нагуфтӣ, ки бӯй буд қадира ҳам. Не. Дар инҷа нагуфтӣ ё не, илова насвета. Боз баъзеҳо менолан, якнин дар Арабистонан. Ай, бигӯем, қабристони пайғамбар, ай масҷиди пайғамбар тақрибан 15 километр инҷа. صح؟ 15 километр аст тақрибан, не? Бале, бале. Якние дар 15 километр дуран, дар чӣ ҳолатҳо зиндагӣ мекунан. Замон, ба фикрам ки, пайғамбар дар ин хелӣ набуд. Ҳамин хел зиндагира би, ин шолчаша би, ин қадар гармай ва соат тақрибан 7:30-ай, қариб 32 градус гармай. 32, 34. Вақте уже чӣ мешава, уже мезана, ту эҳсос мекунӣ. 32 градуси инҷа чӣ, қариб 50 градуси Москвай. Хонаи Ҳазрата би. Чӣ намега ё чия? Ина, ҳамин якние, ин да ҳамитарӣ ҳолат зиндагӣ мена. Масалан, баъзе мардум менолан. Баъзеҳо менолан, ки ин сумкаи Шанелира би бо. Дар я фарқ не, сумкаи занакӣ истифода мебаран. Сумкаша би, сумкаи Шанелша би, машалла. Яъне мардум ҳар чизе ки дора, шукрона кна, ин мардум дар чӣ ҳолат зиндагӣ мена. Баъзе менола, ки шароит надора, як дастархон дӯхта аст. انت خذ. يا عمي، نجلس هنا؟ لا، انت يا عمنا. لا، دقيقة، دقيقة، فكنا كده. انا داير. انت تبي تجلس، اجلس. اجلس، اجلس. ايوه. انا داير اكسب. Ҳазрат, ана кардестум съёмка. Ана, Ҳазрат, кардестум съёмка. انا داير. انا والله. يا حول وش امشي. Мақсад, ки меҳмондорӣ менам. Бубинӣ, яке фарқ надора, ки чияй. Машалла. Хулоса, интизор ҳастем, не дига. Уно гираш, унҷа, уш, воиста. Як тои дига ҳам гуфтӣ, не? Мебаремша бо ҳамроҳамон. Тамом аст. معاك اكياس يا زول؟ معايا. ايه، اي بس ماشي. حط لي في كيس. وين؟ حط لي في كيس، يعني، مو هذا، مو هذا، الثاني. الثاني، طيب. ايه. زاب سافيس تاعي. اعطيني وانا اساعدك شيخ. ما يقابلني. ممكن شيخ انا اساعدك؟ اعطيني وانا اساعدك شيخ. Не, масалан, дӯшиш ку, охиро мега, да ҳаму пеш як чун ҷазира, ки шутура ёрӣ кӣ мешавад инҷа. هلا، لك الله، اللبن ان شاء الله. Барун, қабл биповш, бача, хатӣ. هلا. خلاص، انا بذاك شاس. خلاص، خلي العلبة. Мусаффош тоза мешава, ака. Ҳа? Мусаффош тоза мешава, ака. Чӣ мусаффош? Дига савол ҷуста, ки мусаффо. Не дия. Не, чӣ бигӯм? У чиша? Бша, бша. سبحان الله، بشه بشه. والله انا جد حلبت هنا. Ба фоидаи хуб дора. والله. هسه كشاهده هنا في سكر. يا اخي زهقنا من هذاك من الصباح تهبش في اللبن وما في لبن. Ин фарқ надора, барош рехта истан, гуфт, парво надора. Бо кам дойи, эълон, поша дод, хафқа, ё бра. وين؟ بكم؟ يعبروا ليك هسي. اتصل منكم. أي حياك الله. Ту зан, фарқ надора, ба номи Аллоҳ метан, гап зан. خسار، خسار. شايف بقى؟ ايه، عشان يعني Ҳоҷӣ ҷон, гап зан. Биё, ака, камера ҳам гап мезанан. Не, не, не. مجرمين هذول، يشربوا بول، حقين روس هذول. نحن حجاج من روسيا. عليكم السلام. شيل، شيل طاسة. Чиз, не дига. هو بتاع كاميرا، ما في شراب؟ لا، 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 حيشرب، حيشرب. ما في. ما يعرف، يعرف. Ака, биё, марав, валлоҳ. Камера. ما يعرف. بس هو ما Мехоҳам, ҳеҷ кор намекунам, мехоҳам бихӯрам. هاي. ومن الصيني. Биё, ака, бинам. Бинам, мегум, ака Парвизи Тилло овардагием, ки шири уштур мехӯрем. Ака, хӯрӣ? Мегум, бинам, ки Парвизи Тилло шири уштур جيب طاسة صغيرة هنا. لا، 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 امسك. Ака, бишин, ака, шин, шин. Съёмка. زيد لك؟ لا، لا، بس تمام. خب عليك. Дигам, Алиҷон, бурда те. الأكياس، صح؟ لا، ناخذ معي يعني. أيوة، كيس. ايوه. في كيس؟ بس لا. دايرين عبس هون؟ اوكي، قريب. تبغون عبس؟ Мегум, хеле солай фарзанддор шудагӣ нест. تبغون عبس ولا؟ Даркорай, Алӣ. ايوه. ايوه. ايوه، ايوه، دايرين. حطه. اوكي. عبس اقول لكم، لكن بي الو، هو تديني انا. Иншоаллоҳ, баъд фоидаи хуб дора, иншоаллоҳ. Дилам беҳузур мешава, ака, хӯрда наметонам. Шир? Ҳа, меоран коктейл, бзан, роҳат мекунӣ. ها، بسم الله مبروك. عندك تقدر انت هناك، ها؟ اوه، تمام. دقيقة، ما يشم باتي يعني. لا، يشم. ايوه. زيادة ثاني؟ ايوه. لا، لا، دقيقة، خلاص. حط هذا كمان معه. كل اثنين كيس. كيسين تمام، يلا. وأزيدك زيادة هناك. كيسين. لا، خلاص، تمام كذا، خلاص. كفى. Ин як, бош, ма мегум, дуто дар даруни ӯ пур, дар болои ӯ пураш, парво надора. Дар болои ӯ омада шуд. Шайх Алӣ, дигам даркор. هيك، يكفي. شوية، ها؟ ايوه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бародари азиз, шири уштур хӯрдан омадем. نفر هذا سوداني. هذا لابس سوداني؟ هذا سوداني. هذا سوداني، هذا. انت من السودان، صح؟ هذا سوداني. نفر موجود هنا. نفر كويس. وين جنسية انتو؟ Чӣ мега? جنسية روسية. أنا من أفغانستان. روسيا؟ أيوة. روسيا. اوه. ايوه. هذا سوداني. Мега, ман суданӣ, зӯр, ки лайк монен мега. سوداني. Тамом, лайк монен, бародаро, ки мегум, зӯрай. الإبل حق من السعودية ومن السودان؟ لا، لا، سعودية. سعودية. يعني في فرق بين الإبل السوداني أو السعودي؟ في فرق؟ ايش عندهم فرق؟ هذا يعني هذا ممكن. شوية ما في لبن زيادة. السوداني في زيادة. لبن زيادة. ما شاء الله. في سودان تتكلم باللغة العربية وعندكم في لغة ثانية؟ اللغة العربية والإنجليزية. إنجليزية في السودان، صح؟ في السودان. ما شاء الله. يعني عندهم تتكلم بالفصحى. أي، الناس اللي بيقرأ بيتكلم لك إن ذهبت إلى السودان، عربي، خذني معك. بالإنجليزي، بالفرنسي. ما شاء الله. ثلاث لغات. يعني عندكم اللغة الفصحى، صح؟ أيوة، الفصحى. ما في عندكم، عندنا يعني العربي، زي السعوديين لهجة، قرقر لا، لا، كتير؟ ما في لهجة. عندنا العربية بس. أيوة. لغة عربية. ما شاء الله عليكم. الله يفتح عليكم. جزاكم الله خير. الله يحفظك. كم حقنا؟ كان شي خشي؟ 55. 55؟ 55. لا، لا، صرف ما. أصرف. Ин пешоб, ака Қорӣ? И пешоби шутур аст. دي بكم، دي بكم؟ خمسة ثلاثة. Ака Қорӣ? Пешоб, ин пешоб. بس. И мезаки уштурай. Дубораш мехӯрам я бор. Барои простатит, барои меъда беҳад фоидаи хуб дора. Масалан, барои як инсон омада буд назди Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам, амраш кард, ин масалан қати шираш. هذا معه، صح؟ شوية كده، اشرب. يعني ايش فايدة فيه؟ نظف البطن كده. كيف يا أخي؟ هذا الدواء هذا. ايوه. علاج. أنا أعرف، بس سبب. أنا عندي مشكلة هنا، ضرس. واحد ضرس. أيوه. عنده مشكلة. بعدين يبغى يمشي دكتور، يقول الدكتور يقلع برا. أنا قلت له: "ما يقلع برا." هذا شفته 7 يوم. Мега, баъд кам-кам дард мекарда. Кам-кам дар 7 рӯз, мега, хӯрдам. شيل أي مرة تمام. جوا. Барои дарун, баъд ишкам, дохилӣ, ҳамара полный табобат мекуна. كم تحاسبني؟ Тоқа мехӯран? 30. 30. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Мезак، سبحان الله، زور ولد عزاز. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. مرة غالي سبحانه. كيف تحاسبه 35 يا شيخ؟ ها، تاخذه بكم؟ عبارة مرة فكات 5 ريال يا شيخ. خلينا نقول كم؟ 30، 30 мешава, ака? والله احنا نبيع بـ30 و40 و50. لا، البول يا شيخ، كيف؟ أديها بـ20. Ака Қорӣ, 30 мешава, 30, 30 мешава? 30, 30 мешава, 35, 35 мега. هنا عندنا 55. أنت عندك 20. Қорӣ, мешава, ака. 20 منها، جيب 8. كم 8؟ Ака Қорӣ, и мезака мегирӣ? 50. Унҷо аз барош пешоб чанд? Унҷо аз дашт, Қорӣ. بكم تبيعه؟ خذ 20. لا، 5 ريال. 5 ريال. أكيد ما بخمسة والله. لا، 20 مرة غالي يا شيخ. باللي بول، يعني والله غالي. اشتروا عيش؟ ها؟ اشتروا عيش؟ كم تجيبه؟ ممكن عندي خمسة أكياس. بكم تجيبه؟ أنت بتشتري؟ كم بتشتري؟ والله أنا بشتري بـ15 يعني. لا، أنا ببيعه في البلد 25. لا والله. 25؟ هنا ايش؟ حراج. في حراج. البلد. حراج بـ20. 25 يجيني ياخذ عيش، عيش، ماشي. لا، لا، خش. يلا، فكها، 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 خلينا نبدأ 10. 10. خلاص، 10 يلا. 20 بس، لا والله. كثير يا عمي، ترى ما حياخذ إلا ربع ترى. ما تتجاوز فيه، أنا ما يا عم، барои мезак ҷанга бин, ба номи Аллоҳ. Мекуша барои се ҷон, букушаш. Мекуша барои. Бин, барои мезаки уштур. كم؟ 10، بسم الله. جيب 5 ريال، أنا يبغى 5 ريال. أنت تبغى 5 ريال؟ ما في تخفيف؟ هذا ثلاثة. نعم. بس بيجيب بيورش عايش. صرف ما في، صرف. Не, мегам, ман, ҳама мега. بس. ما يدخلنا دول. بس كده. خلاص؟ جزاكم الله خير. تحية لإخواننا في روسيا كلهم. Шири холӣ, мезак 35 риёл мега, мо да 15 қарор кардем. جزاك الله خير. جيب 10، خذ. جيب 10. Ин як, ҳамун қасам хӯрд, ки наметум. لا، هنا موجود 10. لا، لا. صرف ما. خذ 10 ريال. عاوز 10 دراهم. Ҳамун қасам хӯрд, ки наметум, валлоҳ, гуфт, да 20 риёл, гуфт, наметум, не. 10 والله أنا. ها؟ Яъне ҳами мезаки холира қариб 1000 рубл меган-е. Холӣ бухӯрӣ, мешава. Э, фоидаи хуб дора, холӣ бухӯриш. Шӯрай просто, тамом, ягон чӣ надора. Ҳамин хел, ки я пиёла чой да шӯр, намак зиёд рехтагӣ, халос, ҳамин чиз дора. Хайр, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Мехезем, мерем. جزاك الله خير يا شيخ. الله يعطيك العافية. Акаҷон, кадом ҳоҷие, ки баъд хоҳиш доран, иншоаллоҳ индивидуал ҳам меорем, иншоаллоҳ. Ҳа, масалан ки бинависан, ту рақамони ҳозир метӣ, мегирам меоремшон. Иншоаллоҳ. Яъне чияй? Не, ҳозир шумо таборак, ҳа? Инам мошин, ҷим, ин лам рехтагӣ. Лам мебара. Халос, мерем, бародарони азиз, Аллоҳ нигаҳбонатон боша. Салом алейкум. Э, микрофони мо дар ҷоямо запись кардем. Яке запись шуда, ки хубай. Хуб, Аллоҳ нигаҳбонатон боша. Диден-а, барои мезак ҷангай. Мерам, 100 риёл мефурӯшам, шукр. Тамом, рафтем.